Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi 'allamal insana ma lam ya'lam wa 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuh. Arsalahu ila kafatan linnasi basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallah biiznihi wa sirajan munira. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabil karim, Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyul azim. Jemaah Tazkiratul Maut, tuningaina Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, maki nakimassing pakajai pammujita mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba' Ia Karaeng assareki' sanna' jaina nikmat, terutama nikmat iman, nikmat Islam, dan nikmat kesempatan, sehingga nia'ki' battu ri tampaka a'bage pacce, bage simbulanna nia'na motere' almarhum. Salam dan salawat kita kirimkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Iaminne Rasulullah niutusu' ri tompo'na anne linoa sebagai contoh yang terbaik di antara seluruh makhluk parenta Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah Tazkiratul Maut, tuningaina Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dalam nicari-carita, lanirampe-rampe anne passala'na nikanaya mate Bapa' Ibu, samaraki ri paccinika, samaraki ri pallang. Ianne nikukamallakang angkana samaraki ri paccinika ri pallangngereka, natena nikkulle ngalle pappilajarang ri passala'na nikanaya mate. Makanya sebelum terjadi matea massing ri kalea, kije'neki massing kalea sebelum tenanapa nije'neki' tai je'ne'. Rokoki massing kalea sebelum tenanapa nirokoki' tai pa'roko, tambungi massing kalea sebelum tenanapa nitambungi tai buntang. Jari pertama, Bapa' Ibu, kije'neki massing kalea sebelum tenanapa nije'neki' tai je'ne'. Kari anjo, tuju sipa' Napadongkokiangki Allata'ala, mulai dari kulle, ero', pangngassengang, tallasa', paccini', pallangngere', pakkana-kana, iaminne tujua sipa'-sipa' langi'. Punna anne tujua sipa' nipa'jari se're, maka iaminjo nikana nyawa. Jari, ia tonji nikana nyawa, ia tonji nikana puasa, ia tonji nikana Al-Quran, ia tonji nikana sahada. Nakana tu toata, nitinraki iaji se, nipalette' iaji se, nibuang bella iaji poeng nataba. Jari tuju sipa' nipa'jari se're, maka iaminjo nyawa. Nasaba' tuju lapis langit, tuju lapis gunung, tuju lapis tana, tuju ayat di dalam Suratul Fatihah, tuju sipa' ri kalea berhubungan ngaseng itu, Bapak Ibu. Bahkan punna mate lanicarita, angka paling tinggi tuju allo. Punna tena nimate ri allonna ahaka, tayang-tayangi sanne, Bapak Ibu, deh. Salasa, Raba, Kamis, Juma', Sattu, Aha', nalariki mae. Jari, carita tuju taua anne. Napappasangku riolo, nakana tu toaya, "Punna ero'ko labunting, deteki ropang lua pintuju." Nakana anak mudaya ri kamma-kammanne, "Temo kana pintuju, pinlimampulo lagi nakuinroi." Bayang. Nah, iamintu nappasammo tu toata tuju tuang, tuju sare, tuju tuma' bella bori, tuju pasang, nampa tuju nabattui pasang. Iaminjo nyawae. Bahkan tuju ri batangkalea, Bapak Ibu, tena nipakanai nakkana. Jari niantu ri kalenta, Pak, Bu. Tuju, tena nipakanai nakkana. Kari anjo, ta'roko, urassinga, tattera, sa're kallonga, marrungi pallangngereka, sa're battanga, tarattu. Sengnganu tanipakanai nakkana, Pak. Jai tongi anu timpo ri kalea tena nilamungi nattimpo. Sarussuka, panu, tai lala, punna maraenganna kupaere', kusareangki. Jopaki ri balla', boya kari anjo tena nilamungi nattimpo. Ya? Bayang. Jari ngalleki conto biasa kibissai na taje'ne kipake ngalleki conto ri lima. Anne limaya, Bapak Ibu, biasa ngalle nusala, nakibissai ngalle nubaji', jari tu je'ne kipake. Yang kedua, rokoki massing kalea sebelum tenanapa nirokoki' tai pa'roko. Punna seng carita sala, jalaki carita ri roko. Makanya, antu masker nipasangangki biasa pappilajarang lompo. Ngapa nanisa'mang bawaya? Natena namampu gigi kawa kamu. Iantu nammake tau gigi kawa pappilajarang sollanna nakkanaki laccaritaki tenamo nalambusi sulu, nasaba' nia'mo pakkallinga. Nasaba' tena namampu, makanya nipasangki masker. Sikamma terjadi ri olo-oloka, sikamma terjadi ri lamung-lamunga, musti terjadi rupa tau, ka punna riolo biasa sapiaji mae, jarang apa nih? Nimaskeri. Kamma-kamma anne rupa tau. Iya. Kabalaka biasa niisolasi, kamma-kamma anne rupa tau niisolasi. Jari harus kita tau isolasi mandiri anne, nasaba' ilalangki bulang la'biri, bulang matinggi, bulang Rumallang. Kerea anjo niisolasi, kodi ero, ngoa, sibaku, iri mata, tampo, kikkiri, iaminjo niisolasi. Jari bainea tu paling lomo-lomo antama ri suruga iya. Iya, sala pura-pura'na. Ngapa nakukana lomo-lomoi? Kere anjo, punna sambayammo, puasa, najagai koncina, punna karueng, appallu jaja, appareki jaja sitrukang, nampa nabage-bage rampi balla'na. Iya anjo luar biasa. Coba ikuti. Kan anjo se'rea, Ibu. Setiap karueng, sebelum la'buka taua, appareki jaja sitrukang. Nampa nabage-bage rampi balla'na. Tallung karuengi bage-bage, maka patang karuenna patungkuluki ri terasna. Anjo rampi balla'na, nakana tena tommo, nakuppakatino. Anu cini kodong anjo, kammatu tena nabage-bage, kammatu patungkulu ji ri teras. Nama takkala nabange. Nakana ci tena senni pare sitruka, nakana appare. Ngapa nitena senni bage-bage nipatungkulu ja? Nakana iya naku patungkulu, ka tena mangko piring ammotere. Tena kuisseng kalapa laku bonei. Di, Bu. Jari punna nasareki tau, Bu, mangko na piring na kipotere karo-karo. Nasingaroki nasarea deh. Deh, bayang. Nakaluppa. Jemaah Tazkiratul Maut, insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punna singanu sala jala kiciniki, niroko-rokomi. Tambungi massingkalea sebelum tenana pa nitambungi tagutta, tambungi paccinika siagang paccini mabaji, tambungi pallangngereka siagang pallangngere mabaji, tambungi pakkana-kanaya siagang pakkana-kana mabaji. Maka sebelum terjadi mate massingkalea, nakana Allah Ta'ala, "Iqra kitabaka, kafa bi nafsikal yauma alaika hasiba." Baca kitta'. Kitta' kerea teaja ri kalennu, karena cukup kalennu la'jari sa'bi ri kalennu. Jari kalenta tonji tu lansa'bi, teai tu maraeng. Makanya, Bapak Ibu, tallung rupaki ammotere' ri dallekanna Allata'ala. Nia' ammotere' nisappei kamma biralle. Nia' ammotere' nikai kamma ase. Nia' ammotere' niundang, Bapak. Tentu kiminasai, ero' asengki naundang Allata'ala. Punna eroki naundang Allata'ala, Bapak Ibu, ponoki ro undangan. Teaki harapki kana lamangei tau nyori punna tena le'bakaki manynyori. Bicara kebetulan antu punna nia'. Kerea undanganna Allata'ala, subuh, lohoro', asara', mangngaribi, isa, punna kiponoki undanganna Allata'ala, pada saat kita mau kembali kepadanya, pasti kiundang. Punna laccarita vaksin, iaminjo vaksin hakiki. Dari mana divaksin syariatki? Punna tena vaksin hakiki injo limaya waktu, bahaya. Le'ba' divaksin. Apa sala'na mehku? Ka jai kamma-kamma anne punna bageang naung, punna vaksin corona cakko. Punna de' corona lari mari pandesa, ngapa nakke tena kukappa? Baik. Sebenarnya le'ba' ngaseng maki nivaksin Bapak Ibu, tapi tena kisadari. Pertama nivaksinki, wattunta na anak. Apa anjo arenna? Imunisasi, ri paling-paling atau jenis suntik, dari pilisika. Nakke SD, nikana caca. Kamma-kamma anne, vaksinmi arenna. Riolo dukung niboya, kamma-kamma anne, dukungang. La pemilihan mi seng anne. Deh. Riolo pinati, kamma-kamma anne panitia. Riolo tutoata, Bapak Ibu, punna lassambayang mangngaribi, janganna naciniki. Punna lumpa' mi nai' ri balla'-balla'na, ngalle tommi je'ne' sambayang tutoaya, nakana mangngaribi. Kamma-kamma anne niringkaski, jang. Jari jangang antu niringkas jang. Kau jago nih. Pammatinta nakellai salama' Allata'ala lino akhira', napaturungi jangang tingkoko ri tompo'na lino. Jari antu jangang tena tingkoko bawang, ia kana nilangngere. Tangnga bangngi. Tette' 12 tingkoko, apa nakana tingkokona, bangko, bangko na sambayang tahajud. Tena poiki nya'ring, tette' se're rua tallu, attingkokomi seng. Tena poiki nya'ring, sebelum wattu subuh, rencombami. Mana rungkaya tingkoko mi. Apa nakana tingkokona, bangko sambayang subuh, tena nukamaseanga, lasappemi kajikku ri paka-paka, sariaoma ri pattingkokoa, nakurang tau nya'ring. Nyapa nakurang tau nya'ring, Bu? Akkana tongi kitika ri sa'rinna, "Cue', cue' minjo jangang." Teako bilangi, "Tinro mako na." Iya nanatena kiti nipantama ri kanre maudu, poto toangi. A'jamma gerdeng iman deh. Joji kodi. Dia kiti' nipareppaku. Tena tu salama'na jangang. Bapaki ri Tonasa, naungki ri Daya sebelah kanan. Punna lanraiki pili-pili sakena paralloe. Ya. Punna laccarita sa'bara', kitika tu sa'bara'. Ngapa nanukana sa'bara' kitika, Pa? Manna nalle ta'le bayaona ri jangang nioppoki ta'jari-jari. Ingka passangi jangang. Alleki bayao kiti' noppoki carki. Manna noppoki punna bo'bo', tajjakku jittu je, poso-poso jako tu ngoppoki. Cocokki puti. Jari punna motereki bokoi, bisi'-bisiki daeta. Na tebe pada sari bayao mami mah. Iya. Assala' bo'bo' tajjatta tuju. Nih. Bayao jangang nabo'bo' tajjajjangang, bayao kiti' nabo'bo' tajjakkitiki. Jari katte anne bayaona ngaseki Muhammad, makanya dibentuki dengan bentuk Muhammad, iamintu uluna kodong kamma sumpa, bentuk huruf mim, tena ulu leppa'. Punna nia' ulu leppa', ulu sala-sala. Salanggaya rua bentuk huruf ha, kuku karua double mim, bangkenga huruf dal, dibentuki dengan bentuk Muhammad, karena yang akan menempati di situ adalah Muhammad. Siapakah itu Muhammad? Al-insanu sirri wa sirri sifati wa sifati la gairu. Insan itu adalah rahasiaku, rahasiaku tak lain daripada sifatku, dan sifatku itu tak lain daripada aku. Makanya, baca kalea, ukkuru' kalea, tapi kimae samara tiap pa'rasangang, seng taua nabaca, seng taua naukkuru', nampa kalenna panrakang. Jaika makamanne kuttaua nacalla po'nya, nampa ya'dongko. Padahal napa'jariki Allata'ala ri tompo'na linoa nakellaiki sibantu-bantu. Jaika makamanne ia baru anynyumbang, ia baru ambantu punna nalangngere' kamma jamae gempa. Padahal rampi' balla'na sallomi gempa timba layara'na tenoro nabantu. Iya. Jari kupalaki anjo mae dana masigika punna jaipa, kiciniki sekitar dusunta. Punna nia' inja rinring pulo rinring gamacca, akkullei dana masigi' kitang. Tuju tangke kulle namangei dana masigi'. Tena angkana ia, ia mami nitumbangi mamo. Jeppa porei pattongko'na nia' modele' beru nirumbangsi. Porei palaponna nia' seng modele' beru, palaponna seng nirumbang. Punna tena narakkangang panjari sambayanna, timborangsi. Ia mami nitumbangi mamo. Nasaba' punna gamacca tutu kamase-mase, Bu. Apa anjo gamacca? Gabungan manusia caru. Punna tinjaka jalani pole, sambayang lanirupai, ganna pintu kapang, gassingka allumpai, damannaka'na nontorang ngaseng. Lekontia cini' sari'battang, anginjing ngiriki nakakkara', masa' mamo pa'mai' natena pamminrang. Laniapai HP kamerata, punna tenaja datana? Hah? Laniapai balla' lompota, punna tenaja toana? Laniapai pakkalumanynyangang punna tena nangngasengi rokutta? Kibessoki punna nia' latallang, kibaungi punna nia' lanra'ba, tapi kimae samara', jannaya tuli nasantangi, te'nea tuli nagollai. Masa pepe' ri balla' natiriki minynya' tana? Nakanakoi. Pila' rimbo. Jari punna laccarita sibantu-bantu tau Bapak Ibu, teamaki' bella dudu angngalle pandangang. Punna katala' lima kananta, bunnai tanna. Lima kairi. Punna katala' lima kananta natena nikangkangi lima kairi, punna teai tiki sittembo nalappo benti. Jomi nipakesi. Katalaki lima kairita lima kanang angkangkangi punna pangngaribatang, iami nikaria kiribatang lima kanang. Nakana lima kairia, "Antu lima kanang, punna kucini'-cinikiko, tuli mae kau na bajitta." Punna nia' juku' lompo nibi'bi', assinna nualle bukunna nusareang, lakuapa nakke bukunna? Antamaki ri WC-a nale'ba' a'jamba, nakke sentadai. Tetapi apa nakana lima kanang, lima kairi, teamako ngeri matai ri nakke? Janganji tu bagiannu daripada nakke. Nakana timae, nakana punna muko na pasara' ri dallekang, nanerang kemae pasara', nammalli tau jantangang, kau antu nisareang ampakei. Iamintu gajinu, teamako ngeri matai. Tena kupau cincing, Buti. Kadeng memang ri kana cincinna iya. Asingkana-kana ya, nah, kenasing ustaska, jari tena kupau cincing, jantangang. Bayar. Ya, jari kipalessoki bari'bata, tinggi mandi, teai tu bagianna. Le'baka ri Biri-biri kana kammanjo, tau toanjo kodong. A'rotolo' mami cincinna, kukana kuampa' mini cincinna se're sinang. Nakana, "Ustaz, nakke anne nika, ri kairingku lima cincing, ri kanangku tallu", kukana, "Kimaki anne langkane." Na ri kairinta lima, ri kananta tallu. Nakana, "Jari antekamma?" Kukana, "Kebetulan anne bangngia rua penceramah carita, nisareangi cincinta nene' se're battua ri Maros, ustazta nakke se're. Anne limanta tattalluna, terpaksa nasarea ammoterekku." Nakana, "Kialle basse', sallona apa suruh antama, kasenganu baji' kapang napake." Le'ba'-le'ba' napuru' sunnapatara, siresa napilei. Kukana kua. Jamaah tazkiratul maut yang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teamaki tayangi nia' ammatti punna tena assulu'. Teamaki tayangi nia' antama punna tena assulu'. Jadi, iamintu tau toata riolo, punna kalli irungangi cidukna. Amma kamma nikucina ana' beru punna kalli iratangi cidukna. Asare pore pekkaca. Neh, inai lammalonjo. Baik, lanjut, Bu. Terjeta dodo, Bu. Dan katte bura'-bura'ne lampu mojor jana nganre. Nih, tali jadi itu bura'-bura'ne punna roro, kutita pole larro pole punna seke. Nih, iya, bayangkan, Bu, jari punna eroki kulaina kuttunro nya'ring daenta, karena kulantamami yang lain sa. A'lumba mami tu na kulingkasa iya. Iya, kulle tau balle-balle katua, Bu, di. Tena lagi dikatua na lomporo, apalagi na dikatua. Yo, tareng apana, kukasi kado-kado, tapi kanre jawaya kodong. Tena jadi, nampa biasa punna acara kampana, pacci kaliang mantoi kau. Katte mantoi tassala kanre jawa pawa, putu ayu, dadara, jalangkote, donat. Dadara. Nampa pada punna ba'bene ri lantang, nappare kanre jawa donat, selamana so'boloki tangngana. Rini ya, Bu? Hah? Tapi dicakrai kau tena jabu. Tena tamparka di. Bayang. Cocok itu. Punna rupa tau pare kanre jawa donat, tena assinna tangngana. Mingka punna Allata'ala pare bentuk donat, nia' assinna tangngana, Pak, kimai poccinna. Bentuk donat kitu pocci. Jari punna eroki sisseng Allata'ala, kipaissengi minne assinna nia' kilala. Poccinna buttaya syariatna Bapak Ibu ri butta Makkai. Iamintu Ka'baya, iamintu poccinna buttaya, punna syariat, punna hakiki ri katte. Je'ne' samsanga Bapak Ibu syariatna ri butta Makkai, punna anrini maki boya je'ne' samsanga ri lorottai. Jari antu iloroka je'ne' samsanga. Jari punna esa je'ne' samsanga ri butta Makka, lakiamaki lino. Punna ri katte esa, tena lakiama lino, laniawangngaki barikkasa. Tapi lapina sanne oppo. Temo jauh, Bu, di. Hajar Aswad syariatna ri butta Makka. Punna anrini maki boya Hajar Aswad, Bu, secara hakiki, anjongi ri abanna daenta. Katutui abanna daenta, Bu, di. Punna songokki lu'lu'ki. Hajar Aswad. Ka tena kimampu kalau a'bau ri butta Makka Hajar Aswad ka tena doe'. Anjo maki paru-parusu ri abanna daenta. Kan ero karong Hajar Aswad. Oh ya. Nih. Poccinna lagi buttaya ri butta Makka, Pak, lagi ri. Jadi kupalaki parangku bura'-bura'ne. Tea' laloki ngaessa loro kodoa ri biri' keseka, nipappakacinikang poccinta, dosa lompo tu nigappang. Ngapai? Rini tau la'bi. Ngapa nakukana rini tau la'bi ri kammanta niangka' takabbere' Allahu Akbar, selamanya niraka, inaika jadi raka kalengka. Tetapi kimai bura'-bura'ne sipa'gampu na ba'bene jappa pokki bajunna kacinikang poccinna najarang punna ino. Apa bedana baine cini' pocci bura'ne, bura'ne cini' pocci baine? Sampulo nafsu napaturung Allata'ala ri tompo'na linoa, salapang bageanna ba'benea, Pak. Katte se're. Jari te'ngeraki punna biasa nonaka, nyare-nyare kamma tau senjatana sempanga piloro'na. Aroto-rotoi tapi teba bindiri jai. Kammaji injo mange punna tokka magannaji. Jari karena ikatte bura'-bura'ne pemimpin, kipilangngeri, Bu, bura'-bura'ne tu pemimpin, makanya bura'-bura'ne paboya doe'. Bainea moli, sekaligus pila busi beppa. Toban sokolo. Nih, punna nia' bura'-bura'ne barrasa' butteang tu pampidokang, tu nabantu baine. Cocoki, Bu, di, tippa'na mado. Ia bantu napampidokang, Bu. Punna yang ngasenna doe'na, ia boliki, tena nasareang bainenna, tu pampidokang anjia. Teki jok-joki. Le'baka ri Takalar lama, napamapasaki dai. Najok-joki ia. Nakana ia bintu pas. Bayangka punna tau kebo dai, nampa dai jamamu rupanna dappi. Pasti nakupuru-puru solana tena napamapasa bainenna pamote. Nampa tu pampidokang, ri pakingerang toanna mari, Pak. Ammempona tuananna tammangang ri pappalluang, appallu rokko pinggirang appa. A'jappa tommi bainenna mari tappappalia, yakko pinna tapettina kulla. Pantarang doe'. Tena timung ri boko lamang inna ri ka'dea, poso taya tena sulu kopinna tammangang nyarena. Terus allo kamma cilaka punna kopi jatu pa'dudu. Aja tuanae pantarang tuli malakanna topi. Nih. Ahli pada panynyara-nyara bainenna sulu mempo, dan topi darana bainenna, Bu. Tapi kopi naparutusu, balo-balo tujuh lima ri sikulu tembo, Pak. Antamangannu mae motere, assala ammupako ri coro-coro pappalluanga, kupamapasai salangkanu balo-balo. Ngalle nistanri bokona coro-coro pappalluang. Kebetulan salah se're toananna lari mamo ri Gunung Ta'mea. Toana cilaka tona. Ammumbana toananna, napamapasa dongko'na balo-balo. Pila tena golla suro pallu kopi. Apa nakana toananna, "Teto mai pappolang kopi, Bu, punna tenangaja golla." Masa dongkokku di balo-balo? Hah? Jari anne, Bu, di, jari anne pagakkalaki, Bu, anne lari-lari tamasi. Bicara tadodo jenne. Karena ngapai? Syariat tanpa hakikat buntu, hakikat tanpa syariat pincang. Tubuh tanpa nyawa mati, nyawa tanpa tubuh gentayang. Kalleki contoh. Punna mate laricarita, tallu tanda. Tanda toa, mate, salama'. Pertama, tanda toa. Riolo bajiki barisi'na gigia, tassere-sere mami, tanda toa, tapi tanda mate. Kasi nikana pun cammo mo toa. Tanda mate, matepi tu nampa tanda toa. Jari jumlana tu gigia, Bu, 32 kasi kasallo dipake moppo, takissenga jumlana gigitta. 32. 16 irate, 16 irawa. Jari punna nipattarang lonjo', la'biri 32, pattambang tu. Nah, bonus. Yang kedua, tanda mate. Nakana Allata'ala, "Punna lamateko, ciniki kalennu." Rahasia perusahaan ni Puang. Riolo tu toata tini nipaempo pinuke bodorong tui kulampu nasanrang tilu nampa ni Puang tanda matea. Maka manne katte kadara palastik langsung minisse. Issemi, Bu. Tenapa? Katte namantoppa nakupaua. Jari punna lamate tau parasistung carammeng, le'baki carammeng Bapak Ibu katte ilalang. Iaji buni. Alhamdulillah. Le'baki carammeng bukka mulut kita kalai pantarang pelalle ottolinna. Hah? Tena jadi? Ah, jadi punna motere kulangi carammeng ammotere. Punna carammengki sinampe' Bapak Ibu, nakijanjang baji-baji antama. Nakimakkala' katte pantarang nampa lalang akkangkang-kangkang, tea maki ammantang. Teai tau samara tu lanri caramu. Bayang. Punna carammengki nia'ki lalang, punna tena carammengki menang. Asale tu punna kandang sapi na bembe bara. Bayang. Jamaah tazkiratul maut yang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Apa minjo pengkurapi? Kasi karung kakkara ji kubunai. Carammeng di? Ah, iya, Bu. Karung baji ji kubunai. Katena jata masakna saya. Baik. Punna carammengki na nia' ilalang, bellengki tumatea ngapai? Jattungi jallapa. Mingka punna tenamo niccarammeng nania' sangkammanna tanjatta ri dallekanta, teami. Rate otoki, rate motoroki, mempo-mempoki dalle'na inne bangngia. Nia' tommi inne bangngi ri dallekanta sangkammanna tanjatta, palakkana maki nitambungi bari'basa. Teami, inai kana, Allah Ta'ala kana, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi," telah datang kepadamu seorang rasul dari dirimu sendiri. Ketika kucini' punna pada Mariampi, nia' mintu dato' battu. Nia' mintu nene' battu, kira-kira nene'na labattu. Nene' Lampir. Ka tea antu nenetta labattu kalenta, Pak. Makanya nakelongi tu toata tolo-tolona bangngo tu siballa' nampa tena nasisseng. 30 taung, ke 50 taung, 70 taung, bahkan 100 taung. Tena kipahami inanna senantiasa kami lalang. Makanya ar-rafiq tsumma thariq, carilah kawan, kemudian engkau berjalan. Sebaik-baik kawan diri kita, sebaik-baik pemimpin diri kita, sebaik-baik sahabat diri kita. Manna nisseng tanda matea, tena nissengi tanda salamaka, ballasa' tonginjaki punna jainaja tanda-tanda. Eroki nganre nia' tandana cipuru', eroki tinro nia' tandana lau-lau, eroki tarattu nissengi, punna kamma nissulu' lappoki kamma petasang. Punna kamma nissulu' acciuki. Eroki jambang nisseng ngasengi, punna kamma nissulu' ence-encereki, punna kamma nissulu' donteng-dontengi, punna kamma nissulu' natena karo-karo talaka. Ca'di-ca'diji lassulu' nakisseng pa'dontenna enceri'na. Masa nyawata lassulu' natena kisseng? Tallu nacokko Allata'ala, rezeki, jodoh dan maut, ruaji kiondang, rezeki dan jodoh, kamateanta tena ruki boya. Lanjut. Lanjut, Pak, Bu. Ah, jadi ketua pammatengku, punna lau-lau protokol, kaku tongko. Tippaki lo. Hah? Ah, assala lau-lau, manna rojai kutongko. Eroki lau-lau natahang, isseng inji. Allau-lau dalle timboroka, isseng inji. Ngapai? Assari'battang ngasengki anne secara hakiki. Punna syariat tena, karena maraeng bapa', maraeng amma'. Mingka punna hakiki lanicarita, sari'battang ngasengki. Nasaba' sikaliji Allata'ala parettau, pammoneannaji tawaya. Jari nia' rupa tau, Pak. Nia' mannassa tau, nia' taung tau, nia' tau-tau. Perhatikan baik-baik. Punna rupa tau, anne kacinikang. Punna mannassa tau, ilalanganna. Nia' taung-taung, karea taung-taung, iminne rampikku sampang gioa, kio' tongi. Nia' tau-tau. Karea anjo tau-tau. Nah, pa'bongkang deh. Jangan-jangan punna pas wasebu, deh, patu. Tau-tau dia. Ah, manna lagi sa'rabanta galesai. Ah, jari punna kamma tu, punna sa'rabang natena galesa, tau-tau tu. Deh, baik. Deh. Betul. Sikaliji Allata'ala pare paccini', pammoneannaji paccini' kajai. Jari manna jaiki anrinni, Bapa Ibu, tetap se're paccini'. Contoh, warna parinrana lampua, musti nikana aseng warna kebo'. Punna anne bangena angkana warna eja, buta warnai. Sikaliji Allata'ala pare lima, pammoneannaji lima jai. Punna anne kacinikanga, Bapa Ibu, teai lima, pammoneang lima. Kimai limanna? Iaminne pageo-geo, iaminne lima. Jari anne pageo-geoki limanna, anne kacinikanga pammoneang. Kamma tonji bayao, Bapa. Kasikarepaki angnganre bayao, tena kipahami karea bayao. Pertama nicini', mabbi bayao. Kedua, kebo' bayao. Ketiga, didi bayao. Kimai bayaona? Anrimi naherang anne. Hah? Mabbi bayao, kebo' bayao, didi bayao, kimai bayaona. Ri kapita kale bangngerang acara, pingngappa angkana kimai bayaona, takkala mentengi ba'bene nai', appirangi poi. Nakana anjo ri bapa'na, Ustaz. Mana kau tu piti kana-kana? Talluna napakkulle tau carita ini, sanna'na tau napakkalassingi. Nih, iamintu nikanrea bummanna sabayao. Nih, bayangkan nih. Jadi punna appa tatlaki sikintu bayao antama, punna nipoterang antama ri kalea, appa tongki assusu nganne antama. Anne kacinikanga tubu, lalanganna tubua nia' ati, lalanganna atia nia' nyawa, lalanganna nyawaya nia' rahasia, jari tubu, ati, nyawa, rahasia. Nikana tubu kakkacinikangi, nikana ati kakkanai, nikana nyawa kagio-gioki, nikana rahasia kataccakko. Syariat, tareka, hakeka, marepa. Manna kigappa syariat, tareka, hakeka, marepa, punna tena sikarepa sambayang bahaya. Deh? Iya, ka kamma anne kucinia. Lompo-lompo masigi tau dattu-dattu lampa sambayang. Tapi alhamdulillah, Bu, deh, anne kucini' anne, akan 7 bangngi minne ki anne, rassi mami, deh. Tapi punna kamma taung-taung biasa malam 10 jami tena temba ki na gugur. Deh? Iya, betul. Punna tu mai karue busanna jina tu mari masigi kang apa nia' kanre Jawa. Punna tena kanre Jawa tena tommi battu, iami jadi kana pasambayang musimang. Atau mau karena mina taba apa? Deh, bayangkan. Jamaah tazkiratul maut yang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Iamintu nanakana Allata'ala, kupajari matea siagang tallasaka massing ri kau, ero'naji kucini' nai paling baji' amala'. Tena nanakana nai paling tinggi pangka'na, paling lompo balla'na, paling jai doe'na, paling baji' amala'. Allata'ala nasa'buki mate siagang tallasa, karea anjo mate karea tallasa, karea mate karea motera. Asli kana iya tonji pole mate, iya tonji pole tallasa. Contoh, biasa gitu punna tinroki ri balla', contoh. Biasa punna tinroki ri balla', nia' antu lampa punna bangngi. Apa anjo arenna? Mimpi ni bayo-bayoang. Inai anjo tinro, inai lampa? Nikana teai katte na tanja'-tanja' joe, nikana katte anjo teaki attinro. Jari punna tinroki sinampe, Bapa Ibu, na lampa ka manna Jakarta nabuntuli, na tena sewa kappala. India apa? Nakke lagi naku le'ba' mimpi mae ri India. Iya. Oh, pada oto manyakka India ni bacana, ni bayangka. Di? Jari punna tinroki na lampaki kopi memang mingka na motere ko punna tena na motere tambungi dunia. Deh, pasti kalian tuana anjo na tena na motere. Nasare penginapan natena motere, ditambui tu dunia, nialle sambung tinro. Jari iaminne mate niparri Allata'ala dari appa' passala, pepe, anging, je'ne', butta, appa' assala kajarianna tubua, iantu na 4 liter dipasulu jakka pittara. Tu kalumanynyang kamase-mase 4 liter ngaseng. Kalumanynyang manna 50, 70 risseng, tapi tena nakkulle, karena battu ri appaka pepe, anging, je'ne', butta, sipa'na pepe karintodia. Sipa'na anginga ri ka'murua. Jari antu ka'murua, Bu, joi sipa'na anginga. Jari punna pepe, anging, je'ne', butta, paling jujuru' antu ka'murua. Jari punna nia' tuttuiki pammopporanga. Punna bawanna pattui tena patappaki. Karena tu bawaya biasa balle-balle, Bu. Mingka punna tui, na ka'murunna napatui, aslina tu napattui. Mingka punna sa'ring dangena, munduruki ia. Asikadonteji sulu. Deh, iantu na ka'murunta paling jujuru', makanya nites koronaki, ka'murunta nipasosoki antama, teai sebelum tolinta. Nih, sipa'na buttaya ri bawaya antu, Bu, kiciniki sai buttaya, taipa nilamung natarimai, ase kilamung natarimai, kamma tonji bawata, Bu. Bassoro' rasana nia' santama namba inji. Deh, tarapulang namba inji. Deh, apa kamateanta? Mate ri je'neka, mate ri anginga, mate ri buttaya, mate ri pepeka. Bahkan sebelum terjadi mate ri kalea, ipake sipa'na pepe kammenteng dallekang ri dallekanna Allata'ala. Punna tena kipake menteng, punna tena napammuttungki ri lino, napamampusukki ri akhira. Kana-kana jatongki senna doang, laro tongi tu doang. Nakana doang pore-porena, pammatikku nakke malla' ri Allata'ala manna nibalukang mange-mange rokkoja. Adoang korona tu punna lampusu. Deh. Sipa'na anginga rokko, kipake rokko. Ya kamma-kamma nia' pana rokko punna akkaya, lamung biralle. Deh, narapi wattu tea suju tu paddaukang kappa. Makanya punna teakkaki suju, latihangki tau rokko, Bapak Ibu. Nasaba' punna pasambayang mate lu'mu. Punna tenaki sambayang nakimate, kaddoroki. Nissere carita bainenna pasambayang, bura'nenna prema. Bangngello pala' doang bainenna ri Allata'ala, "Oh, kare kisare lalo hidayah deh, punna ero' tommo mae Juma', ero' tommo suju, pulo-pulo taungma siagang tu ene ro, te mae Juma' tesu." Ringkas cerita, mae kuta'nang ri pakkiai. Nakana pakkiai, "Tikamma ja bate kupappala' doang deh, punna ero' tommo suju, ero' tommo mae Juma'." Nakana pakkiai, "Temo koro ajari suju deh, nyonyoki, ajarang mami ronrokko." Nakana, "Tikamma bateku ngajariki rokko pakkiai." Nakana, "Injo pakke kuballa'nu, anu lapusi anakanu polong rua?" Nakana, "Anu lapusi pakke," nakana, "Motere' mako polong rua pakke kudu tippa', sebelum tenana pada motere' deh. Punna le'ba' nu polong rua, pasang mate rateanga, sungkerunganga. Punna nia' battu ta'jere-jere, rokko' mintu antama." Kan nikollaiji ronrokko. Le'ba' nakere'-kere' bainenna napasang mate rateanga nasungkerunganga, neki bura'nenna battu, Bapak. Pammatinna bura'ne kumbala' patta rokko kaita. Battanna lari nai', ulunna mae ri boko. Appakko' mae ri bokotta. Amminggu mami bainenna matti cini' matanna. Nacini' bainenna, si'nani nyawana. Mukolo jumaki conto, ero' tommo mae juma'. Tapi tea' ri lekkesi. Nakana, "Kimaji?" Nakana, "Ero' ka ri masji'ku." "Napa nitenrini ri pa'rasanganga?" Nakana, "Tantu selle-selle mata mami cinika kanampa-nampakku mae juma'." Kamma tonji punna tu nampa-nampana te lalo ciniki, Pak. Punna ri masji'ku tenaja. Nampa nuballianga baju kamma pakkeang. Anjo turunga, make surba warna kebo balliang. Minya-minya seribu apa? Maleka subuh. Niballiammi ri bainenna poko allo jumaki naung ri masjiaku. Lantamai wattua Bapa Ibu, ia terakhir antama. Nampa dingimang ri dallekang sitangnga mate natayang ustaz katene battu. A'rinra mami bajunna antama. Langsung dijemput dingimang. Apa nakana dingimang, "Alhamdulillah, tena ustaz kabattu kadia pakkeai." Nakana ikatte pakkiai maca khutbah tena ustaz ka kodong. Apa nakana lanri atinna kodong tikamma bataiku lammaca khutbah, anne lagi jumaka nakucakko-cakko, gara-gara bajunna turu. Hati-hati ka matu baju turu tau berpasangan apa. Tidak mungkin nakana talansinga. Terpaksa naik. Pas naik, tajanjang tarusu tummempoa naganrang mimbara kapanjagur. Kaprema. Ri kamma-kammari nallekangku sulu kabusko, mallaki tau masjiaku. Ngapai yatto tulengkese tallu seng kanjo juma. Kapremanna lengkese anjo. Ngapa nia' macau balariko? Sampa nakana naba'ji naba'ji. Lari ngaseng tau suluku. Pas lappasa ngaseng tula jumaka ri masjiaku. Nisare hidayah ri Allata'ala. Tumbangi palapong masigika. Tetoki dipakasiri ri Allata'ala. Assulu' nijamakki diraka-raka apa? Deh, nakana luar biasa pakkerang. Tenapa natumbang palaponga nasseng memeng kana latumbangi, padahal Allata'ala bantu. Assulu' diraka nijama-jamakki apa nakana, bateta paji nipakala'biri punna agama tau nirang ri pa'rasanganna. Pada kariwanja kuirang ri masjiagung, ri masjiagung tau joji tau riu. Deh, conto nakke bu deh, nisalantang pa'rasangangku. Deh, itu nale'le ustaz, kadodoro'na lagi nale'le. Nih, katulang. Nih. Conto nakke, Bu, Pak, nisalantang pa'rasangangku agama kuerangangki mandini, sanna' bateku nipakala'biri. Angngapa nikana nipakala'birika? Katte tena pakanre jawata nakke sallo misadia. Jene aku apoe. Katte kadera palastika impo nakke. Luar biasa. Bahkan gara-gara agama, di wattunna pergantian Kapolda, saya wakili Takalar, salah satu Kapolsek mengatakan, "Ustaz, punna hafal 30 juz baine bura'ne, lompo naik ri jari polisi tantara langsung pakeang tanpa dites." Tapi gimana anak kamma-kamma nisipagang, ya, mami jo cip-cip ka. Tutoaya naturungang tu. Iya, kajaka maka pada kurang pangadakkammi tau. Punna bagi ri ballana biasa sipaganna suro jaga tamu, punna mempo HP-na mi nakereamang. Nih, bayang. Karena in tansurullah yansurukum. Siapa yang menolong agamaku kata Allah, pasti aku akan menolongnya. Lanjut. Tadi lantang bang ya bu. Dan apa jangkung deh kacappi bu. Tassampang supaya panik kumai karo-karo dudu. Nih, dan langsung perunganna sadel kadi. Areng apanna bu, kamaseang kemmempo kodong. Nakke menteng ja. Dari matangkala kemmempo kana-kana riolo bu deh. Jadi punna matela nicarita kurasa ni Bang Ihab luar biasa bu. Iya seng anne parallu nicarita, lanipasadia bokong la dallekang nikanaya mate, tena maraeng sambayang. Tea mengharapkan kana la baji' tanaki lino akhirat punna tena kisambayang. Tea laloki bawang-bawangi sambayanga Bapak. Bawang sambayanga, nabawang-bawang tongki katallassang Allata'ala. Eh? Makanya sediakan payung sebelum, sediakan sembahyang sebelum mati. Apa pun makanannya, minumannya, teh botol? Sosro, promosi ya Bu. Battuanna kana, apapun jama-jamanta ri tompo'na linoa, kuncinya cuma satu, sambayang. Pasambayang najempu' Allata'ala. Pasambayang Bukanna se'reji. Aja lamari ka. Apa saja memang. Jadi tena maraeng sambayang. Jadi bombongi sambayang. Pasambayang kareanjo najempu' Allata'ala, Pak. Apakah anjo pasambayang salloro' nabattu sambayang, sulu' nalle tau sandala'? Teai anjo pasambayang, iya tu olahraga. Deh, bayangkan. Jadi punna laccarita pasambayang tau tallung rupa, Bu, pasambayang biasa kamma terang bulan. Kareanjo pasambayang biasa, allanai', allanaung tulusu' lampanna. Begitu indahnya cakrawala di ufuk timur, ada yang berbentuk gajah, ada yang berbentuk batu karang, setelah diterpa angin, dia hilang tak berkesan. Battuanna kana allanai', allanaung tulusu' lampanna. Punna terang bulan biasa, hargana 8.000, 10.000. Daripada tena. Coba deh. Ya pasambayang istimewa, ada itu pasambayang istimewa. Aqimis salata li zikri, entengangi sambayanga, nanuu'rangia' lalang sambayang, nakana Allata'ala. Ya, sambayang nia'a pangu'ranginna Allata'ala, anggappa pasambayang istimewa. Punna terang bulan istimewa, 18, 20, 22, punna laccarita harga taua. Kuhapalki, Bu. Hah? Biasa malli kajai padomi, Bu, punna motere'. Deh? Jari pasambayang spesial, kareanjo pasambayang spesial. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Sungguh beruntungi pasambayang dengan khusyuk. Ya. Nah, punna terang bulan spesial 25, 30, 35. Tapi jai pasambayang sibaku, Pak. Teako bagi angkana pantarang masigi'. Lalang masigi' lagi najai biasa pasambayang sibaku. Kareanjo pasambayang sibaku lalang masigi'. Ngerangi ambala', ri ampi'na tena, tena tonna ero' napapampang ambala'na. Pasambayang sibaku anjo. Deh, jatoma ippa ngerangi ambala' punna kamma jabu gambar. Abanna ji sitaba, tena mantonna pinana lalang masigi'. Deh, akkana guru salama' kare kalengku, Ustaz pabantu. Jangan sampai seng anu sala ri sumpa'na gaukang ilalang pananganna tonga nunnaba. Deh, bayangkan. Makanya punna ero'ki nasa'bi sambayang, parallui tau sisseng sambayang. Deh, inti kamma lasa'biki sambayang pada saat motereki punna tena kisisseng. Inti kamma lanisa'bi punna tena kisisseng. Jangan asing. Kareaka sambayang, iami nyawaya sambayang, pantaranganna pammuneang sambayang. Iaminne jarinna, iya tonji sambayang, iya tonji sahada', iya tonji Al-Quran. Punna se're, iya tu arenna pa, punna lesso' teami arenna. Contoh uta budi. Punna rate nasaulua u' antu arenna. Mingka punna lesso'mo mae ri kanynyinga, teami antu arenna, bulu kanynying. Bulu kanynying mae ri mataya, Bu. Bulu mata, jadi nakke palesso'ki katte nyapu. Bulu mata ri tompo'na bibereka, Pak? Eh, kumis annaba. Bulu sumi' lesso' ri cango-cangoa? Jenggo'. Nih, tena kunrengang nih, buku-buku sekampasna. Ya? Cango-cango mae ri paya? Kulle pa punna runganna bas cakko-cakko. Allata'ala nasareki bulu-bulu, tena nasambarang napappadongko'. Tena tonna sangkamma pa'bakka'. Iya tu sike'de'-sike'de', oi, teako nui, teai bulu-bulu. Nyoja puti? Kare apa contoh? Ase. Punna se're nikana ase, punna le'ba' nikatto teami ase arenna, gaba. Le'ba' nipaberasa'? Le'ba' nipallu? Nipallu niroko' palasti' lontong. Leko' unti burasa', leko' kaluku, coto ayu. Anjo lo paganti coto ayu katulanta. Jari mulai ri sanggeang naung Bu coto ayu Sungguminasa rai' sanggeang Parallo'e Bili-bili, tulanta kan. Coto ayu, coto Je'ne'berang, coto laudi, coto je'ne' panai. Tulanta budi, jari punna manyamang coto ayu, ku nangku ri palleiko, prai. Antama' maki angnganre. Punna suluki bayar. Deh, nasinggarigana Ustaz Bella suro ate. Deh, kubayar tongi tulang buka bentuk dibakkai. Bayangkan, jemaah tazkiratul maut insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Makanya punna sambayangmo taua katutui sambayang. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sikontu tojenna sambayang pakabellai kodi sikamma ri panggaukang salaya. Punna sambayang mo taua, tenamo nangacca calla-callaya. Punna pasambayang mo taua, tenamo nasiba. Luar biasa. Makanya iqra, bacalah. Suro baca Allah Ta'ala, teai Al-Qur'an atonja. Mulai poko-poko parallu kibaca-baca, Bapak. Ngalleki contoh poko' unti. Pammatinna malla ri Allah Ta'ala poko' unti nampe leko' assulu' narokko. Tangnga-tangnga toanna pila' bajiki rokko'na. A'rappo poeng to rapponna dompe mami ri parokko. Punna unti natea rokko ri dalle, ri salantang buccari lakka. Takussengang ri kasi sarakatiang. Kareampai conto asenta tallung rupai. Ja' bajiki rokko'na, ja' tangnga-tangnga rokko'na, ja' tena mantong narokko. Jari punna ase natea rokko ko. Ero jaki. Kamma tommi nurupataua. Assala tea rokko sujud dallekanna Allata'ala. Punna tena nacconga ri lino, epereki ri akhira. La'allakum yatafakkarun, supaya kamu senantiasa berpikir. Kusareko akkala, kusareko pikkirang, alle tossai pa'matu-matu. Makanya nakana Allata'ala, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Teako matei punna tena nusalama. Tidak mungkin Allata'ala tanapassangiki mate punna tena nisalama, na tena nangutus tau salama ri kalenta. Jari nia'mo tau salama ri kalenta, nia' tommo guru, punna laccarita guru, nia'mo guru salama. Guru salamaka nasuroki mae ri kabajikanga, guru cilakaya napisangkaiki. Contoh, le'basa sambayang tarwi, akkana guru salamaka, mako pilangngeri ceramah ta'azia. Akkana toi guru cilakaya, "Teamako mangngedongo, motere' mako, iaminjo pellenna Dewi Rintu ciniki." Nih? Iya. Makanya guru salama, guru cilaka, maka lumaraki songko guru. Hati-hati ka nyongko guru. Kasi guru cilaka jiki songko, nampa nikana guru salama. Nih? Bayangkan aja. Nih? Kupalaki andikku punna cewe, punna lammile tau pasangan, ciniki anak muda biasa songko, annaba intu. Ka punna kumbala' nene' karoki, kiballiammi songko', kajai songko' nibalunga tu birikkeng kaseka. Manna detta bu, punna liara' mange-mange. Assala' tea mattarawe kalaki maeko, aku pasongkokko. Pasti nabai. Ngapa nakukana nabai? Jangang liaraka lagi disongko' nannaba. Masa nabe tagijanga? Bayangkan. Sudah minggu apa, Bu, nih? Tena peta dodoko? Lanjut. Tena pati? Udah pengkama la cerita sangga singara. Tena kada sangga singara, sangga mucu allo, udah paham maki. Nih? A'bang subu dengi manri masigi katimpaki ronrong guru salama kambama konangnga lejene sambayang mae sambayang. Akkada toi guru cilakaya tinro mako naung. Makanya wattu subua sanna battala'na. Apa na battala anronna memang tong setang yang pekanyi. Iya, betul. Terus sanna battala'na milla kau. Betul. Jadi setanga battu ri pepe kanrampa kije'ne bapa kenangnga lejene sambayang. Manna le'leng tau ka biasa nataba je'ne' sambayang, Bapa Ibu, lelleng pa'jaka. Matang ustaz kali, lelleng pa'ja iya. Ka punna le'leng ke punna tena ngerempa kale sambayang, lelleng pui maki. Ya, tena-tena jako jambai muta pu. Luar biasa je'ne' sambayanga. Lamaki attinro, kale to je'ne' sambayang nampa mae tinro. Lampa bellaki motor oto, kale lalo to je'ne' sambayang nampa lampa. Manna tuku ri kalappo kitte namamo, gara-gara je'ne' sambayanta. Lamaki lamung-lamung nikullai pore lamung-lamunga, ngalle to je'ne' sambayang, nampa paramula lamung-lamung, pakupuangki doanganna. Nampa lamung-lamung inne kasing lamung sipiralle. Ji? Sebelum kita kala, sebelum ngalle sambayang, nampa kita lamung-lamung tadi, nampa nikana, tallasa' kulamung, tallasa' kupa'lamungi, tallasa' lamung, patanna tallasa' anjagai, Bismillahirrahmanirrahim. Ulangi ji, jangan kamma-kamma nu mate nalamu. Di tangnga mate usaha tena cini mata. Ya, jadi punna le'ba' kulangi na tena kuissengi, ini jirampi pulai kuta'nang bari'basa. Lagareng jadong pa'lamung-lamung. Tallasa' kulamung. Tallasa' kupa'lamungi, tallasa' lamung, patanna tallasa' anjagai. Bismillahirrahmanirrahim. Punna biralleki lamung Bapak Ibu, lompo memammi sappi'na, nampa kipanaung ri kalompa. Iami naherang anne. Teka batena lompo sappi'na punna nampa panibona ri kallo'bang. Kibayangkan. Iya. Iya, kibayangkan. Punna papeka, nyambang memang pinapangngippangi. Lewo tau papeka kan, dia tala nyambang punna nampa langngippangi. Bama tau sumpai. Ada kale bampake siapa ri panyintanga. Apa, Bu? Doang apa, Bu? Nih, nanti lagi talimanganre dolle, nih. Punna paganrangi najai. Nih. Punna pabalu'-balu' sita'le memang paballi nampa nasungke kadena tokona. Punna lampa bellaki anjo memang ri tampa' talimange nampa lampaki anrini. Nakana tu toata manna ruttung lagi ta'langka tonji. Ah, bahkan terkhusus, katte le'baka berkeluarga, Bapak Ibu di. Katte le'baka berkeluarga, punna lamae tau ngalle je'ne' sambayang subuh, tea' lalo gero langsung ngalle je'ne' sambayang, Bapak. Bissa baji-baji goro limanta, nampa ngalle tau je'ne' sambayang. Ngapa na harus nibissa baji-baji? Katena kisse kana kemae limanta punna bangngi. Masih kaliru jika masih kuyu. Tanjaria sambayanta, tanjaria je'ne' sambayanta, punna panra' satinjaka. Iamintu nanakana tu toata, "Karia junnu', karia satinja, karia sahada, annang kasi batang kate." Ia tonji nipake je'ne' junnu', ia tonji nipake satinja, ia tonji nipake sahada, ia tonji nipake je'ne' tau mate. Kaja nakke herampa. Jai naherampa punna allo Juma' kucini' anjo ngalle je'ne' sambayang caccarita tau. Tena jaka najai pas matenna senno. Je'ne' sambayang najai pas matenna. Dih, tia'lah. Jari je'ne' sambayang aslina, appilajaraki tau je'ne' sambayanna tu matea. Nia' matanna tapi tenamo naccini', nia' tolinna tapi tenamo nallangngere', nia' bawana tapi tenamo nakkana-kana. Makanya yang terakhir sekali. Kali mami nia' guru dih. Iya. Tapi tena kana terakhir sekali na sikali mamo, Bu. Yang jago sijang. Mampu jaki? Ah, punna mampuki, mempo mempang lappalakkanamo. Nih, banyak. Sekali. Punna eroki bajitanna lino akhira sampai. Nasaba' nakana Allata'ala, "Manna pilajarako ke'nang siallo sipattang takujanjiko cara'." Manna usahako bangngi allo takujanjiko kalumanynyang. Punna sambayangko, kujamingi linonu, kujamin akhira'nu. Siri'-sirika ri kau nakana Allata'ala, punna pasambayangko nisengsara. Bahkan nakana tu toata, manna tinggi sikolanu kamma layang-layang, tena sambayannu, salasako katena dongkokang. Jari sambayang antu dongkokang Bapak Ibu, tae bembe. Punna bembe tae dongko-dongkokang, kaddo-kaddokangang. Kade bembe jalaki dongkoki tama ri suruga, natinrangngaki tu tatoro katedong ia. Cummo-cummo ngaseng tedonna, apalagi antu bembe roso. Ah, makanya antu bembea bosi pappindukangi janganga. Bagaimana kucini' tumbolong bembe, musti minawangi janganna. Tapi tena nasi'ra sialle gara-gara le'nyaki bembea. Riolo anjo nia' kali' bulu tinggi, budde. Rate minjo janganga dongko bembe laki rawa conga nai'. Pertama kana bembeang bodo mari jangang, apa nakana? Nakana puntung ye. Apa kapang nisseng bukkana jangang celana puntung. Sanggentu kulantu' nasalarana serba 35, Bu. Nih. Nah. Rannu tommi ne janganga irate, nakana naung pappindukku tantu massialleki sipappindukanga. Tapi ante bembe rawa le'nyaki tuli maeana naulangi. Puntung ye, puntung ye, nai'ki darana rate jangang, tu pototoanni rawa pindukku. Napakkana tongi naung. Nakana pindu, memang inakke rate maccalana puntunga. Tapi ikau rawa, assor la'buko, ingka collongko ri boko. Ah, jarang tu biasa la'bu, kaseppeleki ri boko. Gara-gara kammana minjo natena sinasialle. Deh, mionga sipaccikaliangi balaoa. Punna tena kitappa itu umara kusupai. Ikuta'nammi. Deh. Ah, nakana mionga mae ri balaoa cika, memang lukka juku'na ustaz kadeko cini beru battu Mekka. Punna battu mae, kaumo nai', nasaba' punna nakke nai', langsunga' nonda, nakana juku'na lakualle. Tapi appasanga ri kau cika deh kare nakke bageangku. Nakana mionga sannammo. Nakana balaoa sannammo ke cika. Pokokna nia' nammattung, accekang ri boko kau. Nakana baju nai' pacika. Nai'mi pung balao, pas lanakayau kunjuku', adu busa napa'dongko. Teajo juku' kammattung Pak, balaoa mattung. Ah, iantu nasetia, mionga nrasa balao, kallonna tu naccekang ri boko Pak. Iantu nacciki-ciki, nakana nakke cika nakke cikali. Tajuku'. Tapi apa nakana mionga, manna sipaccikaliangki, kadeba maki sipattatta angkana mattunga kau bageang. Nih, ah, jari punna le'baka carita Bapak Ibu, tege lampai, ngapai, kasinnekkang ri Jawa nipasadiangki, kikanrei. Le'baka ri paralloe, injo parang kanre Jawa, narassi-nassi tanga mate ngundang. Punna temme kondang, jari battu ri katte, jai toi kamma-kammanne te sikali nganre balla'na tu matea, Pak. Manna ketairukang karena balla'na tu matea kuburang. Anne rini balla' tu kamateang. Di, temme nganre nibaca, manna ketairukang kanre jolo kurang dibacai. Ah, nipisangkai tu tau nganre nibaca, Bapak Ibu, punna sementara maca deng ngimang. Di, ah, jangan sampai dallekanna jangang nabaca, kibeso' bongganna paling pina, punna bassaku to biasa tidak putus doang pamari, talakku suginne. Ah, di, ah, jadi punna biang maca ki deng ngimang teki kadang. Jai imang bagerawan pattotolo dengan akkumbal. Sementara maca na kadang pica, minna ki lakusu to. Jadi teki kadang. Nih, 40 la'bi kelompok tareka ri tompo'na linoa beda-beda massing panggappanga, Bapak. Nia'mo Ukhuwatul Islamiyah, Wahdah, Jamaah Tabligh, Muhammadiyah, Salafi, Ahmadiyah, Mahaguru, An-Nasir, Alawatiyah, tena sambungi, lantang bangngia. Nia' kelompok pakaluru, tenteng kaluru. Kelompok sipa'ganti na nakkaluru, sipakaluru kana nyarang, harang. Padahal kaluruka tena naharang, makruhji, Pak. Iapa nilarang kaluru, Bapak, punna pepe'na nulangkanga. Nabannoroki biberetta. Dilarangi. Punna sumpa'na kisu'mi. Ah, injo nakupaganti, Pak, Bu, karena kaluru tong, kodong. Natulisi' minjo rokok membunuhmu, tena le'ba' kuccini' kaluru ammuno. Mulai Makassar, kota Takalara', Je'neponto, kupaccaramai tena le'ba' nangkuami kau Ustaz kaluru antu ammunoi. Biasaku naccini' pakaluru ammuno kaluru, Pak. Punna la'busu' naccekang. Punna buang naonjo-onjokang. Jari injo motoro, kangapa tena natulusi' kana motor membunuh? Mobil membunuh, kungiri mata. Seandainya dilarang kaluruka, polisi yang ngamurki. Kamma sabu-sabua, ganjaya, apa dan sebagainya. Polisi lagi jaga kaluru. Dokter biasa pisangka, dokter pajaki kaluru. Naumumkan mange-mange dua anak cukup, ana'na appa'. Jadi tu nakke KB, Bu, di. Apa jo KB? Keluarga berencana. Jadi setiap nirencanakan pasti ganti keluargaka. Jari kamma-kamma rencana tae keluarga, ana' keluarga maraeng. Tapi KB apa? Bayar. Ah, coba tazkiratul maut, insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, makanya kata Rasulullah, "Dabi nafsika, ajari massing kalennu." Karena tena tappa inra panggaukannu, punna tae massing kau menre. Kamu lahir dengan fitrah, harus kembali dengan fitrah. Makanya kubahas kisahnya di sera, punna puasa tau rua, dia puasa lahir, dia puasa batin. Puasa lahiriah dibatasi oleh waktu, mulai dari terbitnya matahari sampai tenggelamnya matahari, tapi puasa batiniah dijalani selama-lamanya. Sanggenta mate nampa mariki puasa. Jadi orang yang berpuasa mempunyai dua kegembiraan, pada saat dia berbuka, pada saat dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena iaminne puasa as-saumu li wa ana ajzi bihi, puasa itu adalah untukku kata Allah dan aku yang akan membalasnya. Jadi puasa sesungguhnya adalah menjauhkan diri kita dari segala apa yang dilarang oleh Allah. Yang halal saja dilarang pada siang hari, apalagi yang haram. Kanre-kanre halal, juku'-juku' halal. Kenapa kita dilarang pada siang hari? Supaya kita senantiasa la'allakum tattaqun, menjadi orang yang bertakwa. Jadi punna tenaki puasa, tenaki sambayang, teamaki mae lappasa', teamaki malli baju beru. Rugi jaki mae lappasa'. Rugi jaki mae lappasa', Bapak Ibu, punna tena sambayang, tena puasa. Kanampa paki antama ri tuang pa'lappassang napasikobbikang malaeka'. Dattoi kurang siri' anrinni. Ah, jari punna teaki napakasiri' malaeka' ri pa'lappassanga, punna pore rokki appuasa tommaki se're, areka sambayang se're, tarawe, na tea tongki nakasikobbiki di, tau makobbiki di, dattoi puasana se're. Iya, makanya yang penting, makanya sebelum kembali kepada Allah, empat masa dilalui, masa nana, masa muda, masa tua, terakhir masa unti. Ah, jari terakhir antu masa unti, Bu, di. Ah, punna masa unti mo bahaya, manna jai pa'lungang baratta, masa unti katinroi. Punna masa unti pasangang intu oto tenaya do banna, Bu, di, sampai masigika. Apa njorenna bulika? Punna injo kidongkoki bahaya. Nih, makanya punna tau tallang yang dibutuhkan adalah pelampung, punna tau mate yang dibutuhkan adalah doa. Jari maeki kuaja' ngaseng ke ammotere, sama-sama mpappala' doangang almarhum, barang antekamma nia' jadi pakasalama' ri Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhi almarhum. Al-Fatihah. Ya Allah. Siratal ladzina ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Saya dengan ucapan fattaqullaha mastata'tum billahi fi sabilil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.